Bơni yơh, ană plơi pla. Ƀing gih tơkăn lĕ jrai pai ta đĭm ƀơ̆ng anŭn yơh ta. Ñăm ƀua ta, dŏ kleng ta. Sum khăn ñăm ƀua yơh, phŭn ñu jăt. Ta ƀơ̆ng hiam. Anŭn yơh ta muai, muai ta anai pơnăp pơnăp dơ̆ng ƀôh ta, ñăm ƀua dơ̆ng ƀu thâo ngă ñu. Ñu lĕ ƀu ăm, ñu lĕ ƀơ̆ng ôh ñăm ƀua. Jơ̆ ngă ñăm ƀua, ñu ƀu hmâo ƀơ̆ng ta ôh. Muai anai, wăt pih yơh, pih anai ta đĭm, ta juăt ƀơ̆ng ñăm ƀua ta anai yơh, ană mơ̆n. Anŭn čang ta ngă tui, ƀơ̆ng tui, anŭn juăt juăt, ta hmâo wăt pih anai ta ñăm ƀua anai. Jăn čang ta ƀơ̆ng hiam tui jăn ta hai. Ta ƀơ̆ng anŭn ngă anai, anai hiư̆m pă lu wă tui jăn. Lu wă akŏ, lu bŏ jăn. Jăn yơh, ta ƀơ̆ng lu kemi. Ñăm ƀua ta anai yơh, yă ơi ta đĭm ñu pơtăm ƀơi ta čang ƀơ̆ng, čang hiam mơ̆ng plên. Ñăm ƀua. Ñu kơ ƀôh kơ ñăm ƀua hiam jăt yơh. Mơi anai anŭn, yăm ta đĭm anai. Mơ̆ng wăt ôh. Mơi anŭn tui ƀing kơi đai, ƀơi anai dŏ gŏng, ñu dŏ djă yơh. Mơi anai anai năng hmâo đah, ñu mă hao ƀơ̆ng đah yơh ĕt năng lai. Anai yơh ngă ƀơi kơ ñu, čang ñu hmâo wăt anŭn kha pơdah đĭm. Anai yơh yă ơi ñu. Ala yă ơi ta čioh gah ta đĭm. Hmâo tơkuai ta, hmâo ñăm anŭn ta, ta plĕ anŭn hơ̆m, anŭn ñu ăm hiam, anŭn kha đĭm. Tơl anai anai dơ̆ng mă khŏt ngă anŭn đah, khŏt hơna. Čang ƀơ̆ng neo ơng. Anŭn mơi anai anai, dlĕ mơhiĕt ơng mơ̆n yă yă ta. Pih wăt anai yơh, ñăm ƀua ta anai anŭn, anŭn anai anŭn. Jai anŭn ta lĕ dơi dơ̆ng mă ƀôh yơh ta, ñu ta čŏk pŏng ta anai anŭn anŭn. Ngăn ata kơčai lĕ gơmơi, gơmơi, ata mă kơđeng, ơ ƀơi. Kha đĭm ƀơi, dŏ yua, dŏ ñă anai. Tui mơi ơi thuit anai. Tơlơi ơi, yăm mơ̆k, ƀơi anŭn him tlam, him tlam ƀơi ƀơi anŭn. Đĭm ih, čư̆ ta hmâo ƀuă anŭn, kem hơnem ană plơi pla đah, apa kĕ pơhuă anŭn ih. Klĭ, klĭ, yơh găng čơkơi, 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 găng ƀu lĕ čơkơi, găng kem ngă yăm ƀua, yăm tŭ blang ta. Anŭn ñu ƀơ̆ng trơi, hiam. Jung ta trŭn i gam, trŭn hiĕt ƀơi hmâo wă anŭn ôh, tui jăn ta đĭm anŭn kơ phŏl ngui. Ƀôh lĕ ta anŭn ta anăp hiăp anŭn ta đĭm anŭn. Tơ yăn ăp thai yăn ăp mơnga wai dra wai drăp ƀôh anŏk ak ngă yăm lap ăp mơnga ôh lă tơ ta anai anŭn. Ai lŭp lăp drah a čai ña lăng pô hmâo lĕn mă kăt ôh. Lăng đĭm anŭn ăp thai anŭn. Tơl thŭn anŭn wă ak jăt ai hyu lai kơ plơi anŭn lăng đĭm. Lă anŭn klĭ anŭn ƀơi ta ti pơt. Tơ ngă yăm mơ̆k ta huĭ wăt anŭn pơ anai ta đĭm, anai, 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 thâo ta. Čĭ hăng hơga ƀăt ñu, tơ pơhmu gơ̆p yơh. Ƀơ̆ng trơi ƀơi lah, anŭn mơi đĭm, anai mơ̆ ta. Ƀôh tơ ta, anŭn mơi hlơi anŭn. Pih wăt lĕ mơhiĕt, mơhiĕt găng, anŭn ƀơ̆ng yăm pơčha, tơ yăm atăm tơkŏ hiĕt ƀơi. Ñu mă khŏt ta, tơ ngă yăm mơ̆k dơ̆ng mă đĭm anŭn. Anŭn kơ ƀôh anŭn, tơm anŭn ƀơi wă. Ta ngă yăm mơ̆k dơ̆ng, ta mơ̆n ta đĭ, anŭn ta đĭm. Anai wăt. Pơ anai ta, jrai pai ta. Čang lĕ čang ñu pơtô ană anai hiam hai wăt yăm mơ̆k ta. Đah kơi prong, hmâo kuih, hmâo prŏ, prong, kŏp, đĭm. Anai anŭn mă ta. Ôh ta yang kŏp dơ̆ng. Yang anŭn yơh, ñu dê anŭn wă ta khŏm pĕ, ngă pĕ. Năm ƀuh wăt yăm mơ̆k ta anŭn. Jrai pô ta tăm klaih ôh. Khŏm pơtô gơ̆ ană anai hlơi hlơi pô, tăm ta tui ta hlơi anŭn. Yang anŭn ta tui hơgah klaih, hơgah hai wă, anŭn ta pô ta klaih lĕ pih. Yăm mơ̆k ta hiam wă.